Miss, ki nouvèl a'w? An la, an la, byen, byen dòmi, byen lévé, nou ké pran kous-la. Palé nou tibwen dè tou-la. Ben, tou-la, sa sé on tou ki trè élvé, trè rapid, trè, trè nèvé, nou ké di. Bon, sé on tou ki a la pòté dè omwen senk, sis moun ankò, donk sé on tou nou ké gadé si nou ka fini lè pli wo ke posib adan. Bon, sé on moun an ka fè tout biten, woulé, grenpé, fè sprint, an ka fè tout biten. Mé sé vré ke, bon, alè-la, lè kous-la an montangn, an tibwen pi alèz. É an ka préféré, piske pa ni anlo moun ki ka, kon di, ka jwé an pyé a'w. Donk la, sé, bon, que le meilleur gagne, nou ké di. É ka ki ka pèwmèt ke adan montangn ke ou bon konsa? A, bon, an ka antréné pou sa, an ka fè, an ka suiv dé réjim alimantè pou sa, pou mwen ni le mwens dè pwa posib, é ke nou ni le plis dè pwisans posib. Donk le rapò pwa-pwisans ka fè ke an ka pasé byen. Ou té ka éséyé gadé vwè ès ou té ka gannyé étap-la yè, isidan a Sentàn, ki sa pasé? Bon, ben, tout moun té sav ke an té ké vlé gannyé a Sentàn. Mwen, rèv an mwen, sé dè gannyé on jou a Sentàn, mé bon, ou sav, lè ou vwè kous-la a kaz a'w, tout moun ka véyé'w, donk i toujou pi rèd ba'w. É sitou, suivan klasman jénéral-la, an pé pa fè nenpòt kwa non plis. Donk défwa, fò ou fè dé chwa, hein. An tanté kanmenm, mwen té ay douvan, mé bon, sa pa maché. Donk apré, an pito voyé Diwo é Bondo douvan pou gadé si yo ka jwé étap-la. Bon, malérèzman, alafen, i té ka manké yo tibwen janm, mé nou pa mal jwé kanmenm. An Gwadloupéyen gannyé kanmenm, ou satisfè? Wi, wi, bon, sé on bon biten, piske, bon, kon di, la, tou-la prèské fini, nou pòtékò ni pon viktwa. Donk, sé on bon biten pou la Gwadloup, la, tout moun an ti jan pi soulajé, é nou ké di pi rèlaksé, mé an ka pansé ke, pou mwen, sé prèmyé-la, an ka èspéré ke ké ni dòt disi dimanch. Alò, pou étap-lasa, Sentàn-Kapèstè, ou vwè sa? Bon, sé on étap, final-la on ti jan pyèj, donk fò ou ké rèsté trè vijilan é, bon, gadé si ni ouvèti pou mwen éséyé pran tan si lé méyè o klasman jénéral. Ok, merci beaucoup. Un peu de fatigue, mais ça va, je contrôle comme je peux. On sait que c'est compliqué, mais je fais de mon maximum. Je sais que c'est un objectif très compliqué. Bon, avec l'équipe, on fait le maximum qu'on peut, et puis bon, on verra jusqu'à quand on le ramène. Kòman ou ka di vini? Ében, jòdi-la, an ka travay l'aéroport, an vin secrétaire du comité régional cycliste, osi responsab a òganizasyon a Tour Guadeloupe é sékirité otou de l'organisation. Également, an kréyé on klèb siklis, yo ka kriyé Vélo Club Canalien, ke an kréyé sa lanné-lasa, ke an ka éséyé mèt an plas on striktir o nivo a Petit-Canal pou ke sé ti jenn-la pwis èksprimé yo o nivo siklis. Sa sa ka mandé an tèm d'òganizasyon, mé osi, pa ègzanp, klèb-la ka monté la, la? Ében, sa ka mandé bokou disponibilité, sa mandé bokou d'angajman fizik é moral. Paske ayen pa fasil. Zòt sav, jòdi jou, le nerf de la guerre, c'est les finances. Donk sé on konba de tou lé jou, non-stop, pou mèt an plas on sèten nonb de choz. Ka le Tour de la Guadeloupe ka réprézanté, paske ou patisipé adan? Ben, pou mwen, le Tour Guadeloupe, sé on bèl fèt pou lé Gwadloupéyen, sirtou sé lé grann vakans. É tout Gwadloupéyen ka pran vakans pou Tour Guadeloupe. É sa pou nou gadé jòdi jou, le Tour Guadeloupe ki kanmenm on labèl entènasyonal. Ki on bèl, bèl biten pou nou, pou la Gwadloup, pou la dèstinasyon Gwadloup. Donk, fò nou, okontrè, anbéli ankò bébé-lasa. Klèb-la, kouman ou vwè la, sé dé jenn ki adan, ki jan dè moun ki adan? Objèktif a klèb-la, sé vréman lajénès. É dè lanné pwochèn, nou ké pati pou kréyé vréman on biten pou déja lanné pwochèn, si Dieu veut, ke nou pwis être au départ du Tour. É égalman ankadré on maksimòm dè jenn a Petit-Canal, fè on travay dè konsékans èvè lé zékòl. É bon, an pa ka dévwalé tout biten an mwen, mé an ni on sèten nonb dè biten an bizwen fè. An pa anvi fè kon lézòt, paske kon an té di mè-la, Widy Mornal, si sé pou fè on klèb kon tout lézòt, an préféré pa fè'y pito. Apré, fè on biten pou dan la diré. Ében, dan le Tour, sa an ka mandé, sé ke déja, an ka palé dè sékirité, paske sa ki rivé lòt jou a Gwayav, an vé pa sa fèt ankò. An vlé ke lé Gwadloupéyen rèspèkté Tour a yo, rèspèkté siklis, ni on règ, tan ke karavàn-la, vwati balé-a pa fèmé karavàn-la, pa sikilé an sans kontrè a le Tour, paske sa danjéré pou sé moun-la ka sikilé andidan karavàn-la, é rèspèkté le Tour pou ke fèt-la pé bèl, pou nou ni zéwo aksidan. Ben, sa ka fè senkyèm Tour de la Guadeloupe an mwen, en. An té rivé an 2013, an avril, byen antandi. An té ni on délè kou, mwen té pè òganizé prèmyé Tour. Mé an pé di jòdla, bon, aprantisaj an nou ja pasé, en, paske an rèkondui on lòt ékip dépi janvyé an tèt a komité-la. Aprantisaj an nou ja pasé, épi ni dé nouvo ki rivé èvè nou. Mé nou komansé préparé sa, byen antandi, dépi janvyé, en, paskè an tou ka komansé préparé byen alavans. É pou mwen, lanné-lasa sé pi bo tou an nou. Paskè o nivo òganizasyon, nou ni tan préparé sa byen. É o nivo sékirité osi. Paskè lanné-lasa nou mèt tout an èv menm pou nou té ni on sékirité maksimal anlè Tour-la. Ki travay sa ka mandé? Ben, pa rapò a sa moun ka vwè dè lèkstéryè, yo pa ni on lidé, mé sa ka mandé on lòt travay. Dabò, la cohésion entre les hommes, paskè sa enpòtan pou fè on komité réjyonal fonksyoné, é nou ja konnèt nou an Gwadloup, chak moun ka vlé tiré dè koté a yo. Alò, fò on prézidan asé fò pou pé rasanblé moun é fè yo travay ansanm. Apré, sé mèt an plas chak moun adan pòs a yo, en, paskè ni diféran pòs, en, ni kantin, fò okipé dè'y, ni lign d'arivé, dépa, ni lign dè dépa, lè maten konsa pou pti déjéné, fò ni on ékip ka okipé dè'y, ni lign d'arivé, fò mété'y an plas dépi 5 è di maten. Answit, ni kantin a kontrolé osi. Apré, ni on paké travay entéryè, en, paskè fò sav kè Peugeot Auto Guadeloupe, pa ègzanp, on ègzanp, ka ban nou 35 vwati. Fò ni on pak, on moun ka jéré sé vwati-la. Apré, ni bon a ésans, fò ni on moun ka jéré bon a ésans. Sa sé pou ba'w kèlkè ègzanp. Sé pou montré, atravè Tour de la Guadeloupe, sé pou mwen on gwo, gwo, gwo antrèpriz pou mèt sa an plas. É apré, ou ni réjisè, ou ni osi laprès, paskè fò'w jéré yo osi, paskè sé on biten asé difisil, fò'w jéré laprès osi, notaman atravè konpétisyon-la, fò'w jéré laprès pa rapò a l'UCI, paskè fò sav kè l'UCI ka voyé dé moun pou kontrolé kous-la, nou ni on klasman 2.2, é si nou vlé rété adan'y, nou ni on sèten nonb dè règ a rèspèkté. La, sé la sa ka vin pi difisil, paskè tout moun vlé pwòch a sé kourè-la, tout moun vlé filmé akoté a sé kourè-la, é ni dé règ. Sa vlé di, toulèjou, fò raplé moun a lòd. Apré, nou ni lé sèvis osi dè la préfèkti, sétadi tou sa ki ka konsèné la sékirité. É la, yo ka fè on gwo travay a nivo-lasa. Mé sa ki enpòtan pou nou, sé kè popilasyon-la, kon nou ka kriyé toulèjou, en, pou yo la osi, paskè si ou vlé, sèvis a lapolis, lajandarmri é komité réjyonal-la pa rèprézanté asé pou mèt an plas sékirité otou di Tour. É sé pou sa nou oblijé, si ou vlé, mandé lèd a lapopilasyon, mandé lè piblik dèt vijilan é dè akonpagné nou. É sé sa nou ka fè dépi on mwa avan le Tour é nou ka kontinyé mawtèlé toulèjou pandan le Tour. Mé antouka, sa nou pé di pou Tour-lasa, 67èm édisyon-la, o nivo dè la sékirité, malgré té ni on aksidan a déploré kanmenm avantyè a Gwayav, mé la sékirité o maksimòm. É nou ké kontinyé fè travay-la jiska dimanch pou pwotéjé, byen antandi, atlèt an nou, paskè sé lè bi, en. Lè bi, sé dè fè on Tour pi bèl, dè ni dé siklis a la wotè. É an ka pansé sé lè ka jòdla, en. Anplis, ou ka vwè lé siklis antiyo-giyanè ka pòté yo byen. Jòdla, la Matinik mayo jòn, Boris Carène byen plasé, ni dòt kourè Gwadloup byen plasé. Sa ka démontré kè on travay ka fèt an bisiklèt-la an Gwadloup. Pétèt pa asé an zyé a pèp Gwadloup, mé fò sav kè sé piti a piti nou ké avansé é nou ké fè bisiklèt-la pran dimansyon-la i té ni la ni kèlkè zanné. Chwa dépa-la é arivé-la pou sé komin-la, ki sa ka pasé? Sétadi, lé chwa ka fèt, en. Dépi mwa dè janvyé, nou ka voyé on kouryé pou tout lé vil an Gwadloup. É answit, lè nou ni répons a yo, la, nou ka fè on chwa. Lanné-lasa, ou ké gadé, lé vil ki réponn nou plis, sé lé vil sou Labastè. Paskè sé la ou ka vwè, ni apéprè a 80% lé zétap, sétadi nou té ni enki dé zétap an Granntè, sétadi Sentàn é Zabim, é prològ-la a Pwentapit. Tou lè rès, sé Labastè. La ankò, sé lansé on apèl osi aux chefs d'édilité, en. Sé vré, sé on Tour ka kouté trè chè, an sav pètinaman kè sa rèd ba yo jòdla pa rapò a angajman a lé minisipalité é lé fon kè yo ni. Mé pi yo réponn nou vit, sa ka pèmèt nou dè fè on chwa. É sé pou sa, lanné-lasa, kon an di'w, nou touvé nou èvè plis étap sou Labastè. Antankè Gwadloupéyen, èskè ou ni on kourè préféré? Ou sav, antankè prézidan a komité réjyonal, sa an pé di'w, sé kè an pou tout kourè Gwadloup. Apré kè a mwen toujou ka panché vè on kourè, mé an préféré di kè mwen, pèsonèlman, la, mwen soutyenn tout kourè Gwadloup. Épi, ou sav, pé enpòt talay gangné la, lè sé on Gwadloupéyen, sa ké toujou fè mwen plis plézi. Ki pli bon souvni kè ou ni dépi ou la kon prézidan? Souvni a kèl nivo? O nivo dè siklis. Bon, ou sav, en, sé lè nou fè on podyòm an Frans, en. Sé sa ja fè mwen, on podyòm dan la Karayib é an Frans. Pou mwen, sa pi enpòtan kè gannyé on Tour de la Guadeloupe. Mé moun pé jen oubliyé lè Boris Carène gannyé. Hen, é nou a Sentàn, é lanné-lasa prèmyé étap-la té gannyé a Sentàn, sé an 2015, é Boris Carène té ranpòté le Tour. Pi apré, kon an ka di, sa ki ka fè mwen vibré plis, sé lè nou fè dé podyòm o championnat de France. Sé sa ki, pou mwen, le summum du cyclisme. Ki mésaj kè ou té enmé pasé? Toujours sur la sécurité. Sa an té mandé lapopilasyon, sé ankò jòdla, dèmen é apré-dèmen, dèt èvè nou, akoté an nou, pou yo santi yo vréman rantré an Tour de la Guadeloupe la, é édé nou. Kè nou pé pa mèt on signalè, on arbit douvan chak pòt, douvan chak sòti, mé kè yo menm sé signalè an nou, kè yo akonpanyé nou pou kè lasékirité vréman o tòp asi Tour-la. Sé sa ki enpòtan pou nou, la pwotèksyon a atlèt an nou. Atann, o, zan présé la. Atann.